أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ma bistren te keren like ko video ako svikingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, em ko Instagram. Hidajeti Romengi.